Tek'an k'al che yut heb'a. Tek'an k'al hewayi yin hejichk'ulal, k'amqab' junoq maktxel chex tenon ek'oq, k'amqab' junoq maktxel chex uchon ek'oq. K'oleq k'al heyip hewatx'neni jun mulnajil yet cham komam, tzan k'al tzet momentoal je' hewatx'neni. Kax tol hoqab' wal tol ayek'oq yin henab'al ayex ti', yujtol a tzetal che watx'nej tu' man nab'aoq k'al, xhi axka ti'. Amén. Sq'anej komam Dios. Palabra de Dios. Y alabamos, Señor. Jun fuerte aplauso b'ay kan. Hermanos, kok'ol jip, komulnaji. En todo momento, lo que tzet yetal b'aytal jay okoq, especialmente cuando hay tristezas. Ay jun kamich, ay jun oq'il, ay jun kusk'ulal, hermano, hijo, hermana, hija, hermana, mak axel, a yetb'i jun maktxel xkam ti', sirve al Señor. Dedícate a orar al Señor. Sea firme, hermano. Porque las acechanzas del enemigo, hermanos, ay ayoq. La trampa del mal, del diablo, ay ayoq. Y cosas wal ayex may, hermanos, txekel tzet ch'an yun a mitx'chaj nani. Saber cuál es tu intención, xach jay tinani', y ay una carga ib'il okoq, pero tek'an chot wal ab'a tinani', hermanos. Amén. Solo Dios te va a dar fuerza, valor, fortaleza y seguir adelante. Hermanos, wal yin yelalil, hay un momento en que ayon ti', a veces, tzet yuxan chi pas jip, tzet yuxan k'amxa chi je', cuando chi jayoq kamich. A yet chi jayoq kamich ti', majxa je' wuj, palta a heb' familia ti' para mí, de verdad, mis respetos b'ay heb' ti'. Yel ta chi yal q'anej Dios ti', ¿quién te puede separar del amor de Dios, hermano? Ni la muerte, xhi kaqti'. ¿Quién te puede separar del amor de Dios? Ni la tempestad, ni la enfermedad, ni el novio, ni la novia, ni el esposo te puede separar del amor de Dios. K'am junoq maktxel je' a chi'on ay a nan yetoq jun a jichk'ulal a kamk'ulal yin Dios. Jay jun kamich, mal kamtoq naq etb'i. Sigue adelante. Ay xal hermana anciana, ay naq oktoq xal yin. Yek' xal kayti', yumun, yek' xal yek' jun. Sigue adelante. Fuerte, firmes. Porque eso es lo que Dios quiere de nosotros. Yel ak'al ayach, hermano, latz'anach ek' kayti', yo no sé en qué iglesia cha congregar, pero hoy el Señor